Madainn mhath agus fàilte oirbh gu Leughaibh Còmhla Rium. Seo leabhar a th' agam dhuibh an-diugh. Le bhith coimhead air còmhdach an leabhair, dè seòrsa leabhar a th' ann? Chan e neo-fhicsean a th' ann, 's e leabhar ficsean a th' ann, 's e sgeulachd a th' ann. Ùbhlan Grod, air a sgrìobhadh le Roderick Hunt agus Alex Brychta. Le bhith coimhead air còmhdach an leabhair, saoil cò na prìomh charactaran agus dè bhios iad ris. Bha Biff ag iarraidh Mamaidh a chuideachadh. Mar sin, thug Mamaidh obair dhi. "Tog na h-ùbhlan ach an geàrr mise am feur," thuirt Mamaidh. Thog Biff ubhal. "Ia!" thuirt i. "Tha feadhainn de na h-ùbhlan grod." Cha do thog i an fheadhainn ghrod. Thug Mam air Biff a h-uile ubhal grod a thogail. "Cuir iad anns a' bhogsa," thuirt Mamaidh. "'S e obair ghrod a tha seo," thuirt Biff. Chuir Biff am bogsa ùbhlan ri taobh a' bhiona-sgudail. "Ia, ùbhlan grod," thuirt i. Bha Kipper air bhoil. "Trobhad agus faic seo," thuirt e. "Dè th' ann?" dh'fhaighnich Biff. "Trobhad agus faic," thuirt Kipper. Thàinig duine le each agus cairt sìos an t-sràid. Stad an duine air taobh a-muigh an taighe. "'S e Harry Mac a' Ghobhainn a th' ann," thuirt Chip. Bu toil leis a h-uile duine Harry Mac a' Ghobhainn. Thug e gàire air daoine. Bha ad mhòr air agus còta dearg. Reic e rudan às a' chairt aige. Bhuail Harry Mac a' Ghobhainn glag. "Trobhadaibh agus faicibh," thuirt e. "Tha eòin agam gan reic saor." Rinn Biff agus Chip gàire. Cheannaich Mamaidh logaichean. Bha na logaichean trom. Chuidich Harry Mac a' Ghobhainn Mamaidh gan togail. Choimhead Biff air an each. "Am faod sinn ubhal a thoirt don each?" dh'fhaighnich i. "Faodaidh," thuirt Harry Mac a' Ghobhainn. Thog Biff ubhal. Shìn i a-mach e. Ghabh an t-each e leis na fiaclan mòra aige. Chunnaic an t-each am bogsa ùbhlan. Thòisich e gan ithe. "Ò, na can dhomh," thuirt Biff. "Tha e ag ithe a h-uile fear dona." Dh'inns Biff do Harry Mac a' Ghobhainn mu dheidhinn an eich. Rinn Harry gàire. "Cha robh fhios agamsa gum bu toil leis ùbhlan grod," thuirt e. Choimhead Biff anns a' bhogsa. Bha e falamh. Rinn na h-ùbhlan gu lèir air falbh. "Abair each mosach," thuirt Biff. Bha a' chlann ag iarraidh cuairt air an each. "Leumaibh suas," dh'èigh Harry Mac a' Ghobhainn. Shreap a' chlann air a' chairt. "Gabhaibh grèim," thuirt Harry. Thòisich an t-each a' ruith. Tharraing, tharraing Harry Mac a' Ghobhainn na sriantan. "Gabh air do shocair," dh'èigh e. Ach chaidh an t-each na bu luaithe agus na bu luaithe. Ruith an t-each sìos an t-sràid. "Gabh air do shocair," dh'èigh Harry Mac a' Ghobhainn. "Stad!" dh'èigh Mamaidh. "Cuidich sinn!" dh'èigh a' chlann. Cha stadadh an t-each. Ruith e agus ruith e. Ruith Mamaidh às a dhèidh. Tharraing Harry Mac a' Ghobhainn na sriantan. Ruith e a-steach do phàirc chàraichean. "Thoir an aire!" dh'èigh Harry Mac a' Ghobhainn. Thòisich an t-each a' dol bho thaobh gu taobh. Rinn e fuaim neònach. Chaidh an t-each na bu shlaodaiche agus na bu shlaodaiche. Gu h-obann stad e. An uair sin, shuidh e sìos agus chaidil e. Shreap Harry Mac a' Ghobhainn agus a' chlann far na cairte. "Tha an t-each leis an deoch," thuirt Mamaidh. "Carson a tha e leis an deoch?" dh'fhaighnich Biff. Choimhead Harry Mac a' Ghobhainn air an each. "Chuir na h-ùbhlan grod an deoch air an each," thuirt e. Bha Biff duilich. Rinn Harry Mac a' Ghobhainn gàire. Bha e coma. Thàinig daoine a choimhead air an each. Cheannaich iad rudan às a' chairt. Reic Harry Mac a' Ghobhainn a h-uile càil. Thug e preusant don chloinn. "'S ann a rinn na h-ùbhlan grod Biff fàbhar dhomh," thuirt e. Seo sinn air deireadh an leabhair a-rithist. Tha mi an dòchas gun do chòrd e ribh. Chun an ath uair. Toodaloo!